Sañani, katuqt'arakiñani, yaqha kullaka akankaraki hermana Lucila Tiñini, jupax provincia Pacajes, municipio de Caquiaviri tuqitarakiw. Hermana Lucila, kamisaki, walik purt'anwayta, jallallakipan. Kunjamakiskisa khaysa Caquiaviri markan. Walikiskiw uksanxa, pero lupiw wal lupinti, uywanakaw t'aqisi, uma jan utjiti ukham. Pero wali llakisiñjamaw anchhit kuxla sarsuski, ¿no? Pero jichhürunxa kunas ch'axwapxi, qullqi laykuki, qhanak arux. Uka municipio nanaka, Caquiaviri municipio janiw, kun alcalde kun jani yanapapkituti. Ni ist'asiñs munkit, ukham t'ijnaqas, Basiris marchankaskpacha nanakar ukham ant'awapxit ukham. Jani walikiti, entonces, aka ch'axwaxix político, qullqitay, jiwasa kuna mitisiñasarakisti jiwasas. Pero khiti jiwas wa favorachis jallkutay arxat'añaspa, jupanakamas. Jaqi jan waliktant, jaqiw jan sum amuyt'asktant, porque jiwasaruxa, uka políticos chhürus alcalde anak jaqi ukham iwijam antat saraktan, jani jiskt'asiñ yattant, kunatakis kawkitakis, kuns chhürus saräwkat, kuns apsux, jallkum sañasay, ¿no ve, kullaka? Ukhama. Entonces, may wasurus uka punchus ruxunakax lukiyak thaki, ukat wasurtati ukan, chach umarapxix kajat kajat, entonces, y voy qullq churawipacha kawkit, kawkit, chha qullqan utjkit saskarakiñan, umañataki utjaskarakin, kunjankaraktanst kullaka, ukay siktasiñax. Entonces, janiw, dirigentenakax jichhürux qullqitak, janiw akham suma jiwaspach, ukat nay aywisa aka radior jutiw, uka Freddy Mamanex, ¿no ve? Provincia Pacajes. Nanakaru janipuni kuns yanapt'awayapkituti, inamayaw presidente de diputados, kunarus mantawi. Nanaka ukataq uka Charañatpach pobre jaqinaka taqiniw ukat jutantapkayuki, asfalt munaptsas. Asfalt jichhakamp aprovetis janiw, jichhakamas ukham laq'ansa naqaship nanakax. Jiwañaxanakxam ukhamakipunipchini. Jupa chha qullqan nanaka saptmäqaw jani sapxiw, ¿no ve? Markarus purixa, chha kunjamarakista, jumanakat ilijipxistasti, naru maestro David makatasti, ukham arunaka utjix. Janiw qullqi kant'asxixa, jani amtasxit kuntï aruskän ukanakxa. Entonces, ukhamakiw aka político jaqinakax janiw uchas, ukhamaraki awthapinini kunayman. Entonces, jani nayax jupanakarux yaqht ni maynir, ni maynir, ni artista, ni ibis. Ukampirus, hermana, aka urunakan canasta familiar irxataway, aceite, arroz, azúcar, janich, hermana. Uka irxatawayiw. Khitinakas ukan kant'asirakixa, khitinakat jach'a tiendani uka. Khitinakas khaysanakat chhïnut kawjat apayanipxixa, ukanakarakï kant'as, porque naya mä uk'anak aywisa aljasira, ¿no?, ukat nan casero, entonces, utjiw ukat. Si dólar irxa, dólar irxa, dólar. Pero uka layku presidentex mä tarjet churapxitsi, pero khayat pachpakiski dólar, jani un pesos, dos, 10 centavos irxatkitsi. Jupanaka apanipxi, akanix dólar, o sea, doblero aljapxi. Ukat aywisa jaqiraki juchanïtan, ñas manq'at jiwksna, ukham taxt altapisktan. No hay que dar el gusto, pues. No hay que dar el gusto. Irxati ya ukham apanay, kunapinirakitan patan, jaqisirix kun ch'uñun ch'uqinistan, kun ch'uñuts aku lurt'asiñ, lawitas lurt'asiñ, ukhamas manq'asiñayrakiya. Janipuni arroz fideopin manq'añan, ni aceitekpinsa. Porque usuniw sapxaraki, ¿no ve? Ukham, usumpis uchantas. Jallkum. Akumpi junt'umamp umt'asiñän, ¿no ve? Patanakan ukhamaki jamp'isitun. Siwar jamp'impi, tunqu jamp'impi, arveq jamp'impi. Aka mara siwaras wal, gracias a Dios, granix. Nanaka uksan jani graniriki, chha mara suma granux. Waliki, waliki. ¿No? Ukhamaspa kullaka, muchas gracias, hermana. Nayaxa arunt'asiwayañ munta khaysa provincia Pacajes, cantón K'asi Yunka uksaru. Porque nanakan aniversario del pueblo purini, ¿no? El día 28 de septiembre. Y entonces kana arunt'awaya presidente junta vecinal, esposapampacharu, ukhamaraki khititi qillqirik, tío Joaquín sutipxan presidentenamp, porque Tiñini umirisaw jupa, ¿no? Para jallallt'awita, entonces jupax p'iqist'aspan música autóctona, jall ukanakampiw sart'atan, ukhamaraki jallallt'awayañ munta, khaysa nanakapa ayllu apnaqaptxa centro, ¿no? Markitx, uka zona Tunkipa, zona Wallatir, entonces, pataqpach Wallatir Tatamallku, qillqirimimpach jallallt'atat, ukhamaraki Tunkipax Tatamallku, qillqiri, más que todo qillqiri, jupaw wal p'iqisti, mama qillqiri, ¿no? Jupar jallallt'awit. Naya ukxaru sawayañ munaraktwa, taqpach qawqhanis ist'asipkta khaysa provincia Pacajes, Vichay, Antaquira, Acero Marca, paypach Laura, ukhamaraki Toloco, Qallarmaya, ukhamaraki Junt'utamay, ¿no? Entonces, fiesta patronal ukürux 29 pi, tata San Miguelan urupä, ¿no? Y entonces, como misaxa normal apasiskani, jawjanakas jumanaka waw sutt'ayasiñ munapta, entonces jumanaka qillqt'asipxi nanaka 28 uru, iglesia punkur como papel bil clip kat'ayapxa, entonces nanaka khunkasipkaraki, entonces qawqhani wawanak sutt'ayasiñ munapta, matrimonionas, ukhamaraki alma misanak, jumanaka mist'ayasiñ munapta, entonces jumanaka uksar jawillt'ataptaw, na ukham sasaw arunt'awita, nayan sutixasti Lucila Tiñini Álvarez. Hermana Lucila, wawanakakiti akax sutiyatana, ukax yaqhipanakax achichawilanakax janiraki sutiyatapta, sapxi yaqhipanakax. Sí, jall ukanakax sutiyasipxaspa shilirinakax. Jall ukhamawa, kullaka, waliki uka ist'ama, ¿no? Yaqhipa ukhas q'at'apxi, ¿no? Yaqhipa casarasiñataki sutiyasipxaraki. Ukanakax sutiyasipxarakispa. Jall ukanakax sutiyasipxani, pero ukaxa 28 jayp'u jak'acht'asinipxañapa, supanaka mä cursiljan pasañapa, jilata Tomás Álvarez, supan encargado como catequista, ¿no? Padre Mateo de la parroquia Concepción de Caquiaviri, uksat jupax purt'asinkani Padre Mateo, pambiña con palt'atarakiw hermana Carla, entonces na ukaru jawillt'iri jutawita, taqpachan. Waliki, hermana. Waliki, gracias, hermana Lucila. Jumaxa nayar katuqt'ista, ukhamaraki taqpacha hermanos, jumanakar sallallt'apxaraksma, ñapinina, yaqha tuquruspaw, porque yaqha chaqan suyas tuqat mayni akasitu janiw akankit, ukankiw sas ukat. Maysankis, gracias, hermana. Gracias, walik purt'anwata, jumatakis ukhamaraki, hermana. Gracias, hermana, qharanakan purt'asin